Malɛ, malɛ, malɛ. Cä ben kä yɛ. Jɛn ɛn dämandun mun. La nyuak ŋuani kɛ yɛ kɛɛl. Tɛm mi ciɛk ciɛk mi go̱o̱rä dee rɛ lat kä tɛn cin dan. Bɛ lat kɛ duɔɔp ya guam. Gɔaa. Tɛ cɛ cum mi dee cum ji̱ ŋäthä. Ko la dia jɔɔc a rɛy ji̱ ŋäth kɛn tɛ. Dee raan a guic mi lat ɛn ɛmɛ. Dɔ̱k la nyɛ ram a dɔ̱ŋ. A mɛn a lat kɛ duɔɔp ya guam mi banɛ kulɛ liŋ. Yɔ bɛ cu support kɛ Bible. Kä ta̱a̱n dee latdä. Kui̱ cuŋ ni pua̱ny. Ala cuŋ pua̱ny ca example ca ŋun. Cɛ jɔɔc wa tëëkɛ cäŋ kɛl tëëkɛ romath ca liŋ. Kä cuŋ pua̱ny. Ci center of communication cɛ kɛ jiäk kɛ tɔ̱tɔ̱, cɛ kɛ detect. Cɛ kɛ jiäk ɛ waŋä mi thilɛ ɛn. Puɔ̱nyɛ mɛ ɛ meaning lɛ. Cɛ kɛ jiäk bä wum mi thilɛ ɛn bä. Ci tin cam raan kɛ ciaŋ raan dɔ̱ŋ. Kɛ mɛn dee ci naŋ kä da̱ŋ jiɛt bä, cikɛ dee luäŋ kɛ detect, cikɛ dee ŋuɛc. Di thil tɛth luaac rɛy kä tin cam. Di cam ni kɛ la cikɛ ŋuɛc. Nyɔk bɔ di nyuur rɛy kä ti jiɛk bɔ. Ci ŋäc guɔ a ta̱a̱ thi̱n ɛ jiɛk. Wum mi thilɛ ɛn dee puɔ̱ny bɔ kɛ liw dee rɛ jiɛk. Ci ji̱th wä wa mi thilɛ ɛn raan ɛ zero. Thilɛ mi dee liŋ ɛ ɛn kɛl. Tin dee lɔcdɛ jakä tɛth cɛ kɛ dee liŋ. Dee tekɛ connect cin tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ta̱a̱ thi̱n jakɛ puɔ̱ny ɛmɛ kɛ li̱w kä gɔaa. Ci lɛp wä ɛn jak puɔ̱ny kä ɣöö bɛ rɔ lat ɔ ɛn ɣöö mi thilɛ nɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bä. Ci ruaacni tɔ̱ ci ku ŋuan ɛ ciök inɔ bä. Puɔ̱ny dee te ni dee riam ni ɛn baaŋ gɔaa. Mi thilɛ ɛn, ɛn la ya naŋ gua̱a̱th mi wuk tëëk mi wee go̱o̱r thi̱n. Bɛ naŋ kuaak, bɛ naŋ gua̱a̱th kua̱n, bɛ naŋ ni, bɛ naŋ tɔ̱ɔ̱c. Jɛn ɛ ɛn. Ji̱ ruaacni tɔ̱ cikɛ ŋuan, cikɛ ŋuan, tet bɔ̱ɔ̱n. Mi cɛ jɔɔc kɛ cäŋ kɛl cikɛ duɔl ci kɛn ɛ cɔl. Cikɛ wä gaar. Ci center min muk tɛpä di̱i̱t la communication. Min la ŋɔak kula, min la ŋɔak kɛ go̱o̱r, min la jani a go̱o̱r, min la information ni a go̱o̱r. Cɛ ruacni tɔ̱ cɛ kɛ ruɔl gua̱a̱th kɛl. Cɛ wee banɛ tekɛ duɔl. Ca duɔl ca cɔl. Ci ŋiɛth cɛ na ciöl duɔl. Ci naath ben gua̱a̱th kɛl. Ma ca duɔl cɔl. Cɛ message ni diaal tin ca lat. Kɛn cuŋ pua̱nyɛ da̱a̱. Cɛ kɛ kuɛn nhiam na. Cɛ kɛ kuɛn, cɛ kɛ luay, cɛ kɛ luay, cɛ kɛ luay. Cɛ wee ji̱n ji̱ ci ruac inɛ. Waŋ ci ruac inɛ. Thok bä ci ruac inɛ. Yiël lɛc bä ci a ruac inɛ. Cuŋ diaal cuɔ nyin kɛn cɔk a lat. Ci kɛn kä liŋ. Ci kɛn ŋa̱c yiëth ca lat thɔk. Cu kɛn cu ben bä liak kɛ rɔ̱diɛn. Ni ŋa̱c cuɔ yiëth mi thilɛ ɛn. Cu wä jiök lat rɔ̱dun. Ram a lat nyin kɛ. Ci waŋ a tok mi thilɛ ɛn thilɛ buay buay. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ci lat mi da̱a̱n. Ŋa̱c jɛ lat thɔk ɛn la important. Rɛy pua̱ny ɛn. Ci tet nyɔk a ben ɛnɔnɔ mi thilɛ ɛn thilɛ mi dee raan a kɛp. Puɔ̱ny ti diaal in bä puɔ̱ny ɛn no̱o̱ŋ a puɔ̱ny. Ɛn la ka kɛp a bä kɛ no̱o̱ŋ a puɔ̱ny. Lɛc mi thil nɛy bä. Kɛn tin cam kɛ ciɛn kɛ dee luäŋ kɛ nyuec bä. Kɛ kɔn la ka jakä ɣöö ba kɛ luäŋ kɛ ruac ɣöö ba kɛ jakä ci ciɛ ciɛ ba kɔn ruac. Na ci ram pa̱a̱t lat, ci ram pa̱a̱t lat. Te cu jɔɔc mi ci kɛn kɛ lat. Ci kɛn wä kä bi ram a ko̱o̱l lät kɛ lɔcdɛ. Banɛ däk piny. Bi ram wä lät, bi ram wä lät, bi ram wä lät. Kɛ gua̱a̱th cikɛ lät ci kɛn kɛ päl. Tet cä naath bi lät kä. Mi yɛn ni dhɔɔdiɛn latdä cä naath lɛ lät kä bä ku te bal. Mi te latdä bä stop. Cu wum wee cä naath bi lät kä bä. Cu waŋ wee cä naath bi lät kä. Cu ji̱th wee cä naath bi lät ni diaal ram a wee cä lät. Bä latdä pɛl bia kulɛ ŋa̱c yɛn bum latdä. Ci ji̱ wä kɛɛc. Kä ciɛ lät diaal tɔ päl. Mɛn bä storing bä bɛ päl. Storing and distribution ɛn bɛ ku päl, canɛ bi lɛ lat. Kɔn ɛn, ɛn la supply yɛ rɔ kä yɛ. Ŋɔak diaal tɔ̱ kɛn kä bä kɛ wä supply bikɛ cop kä yɛ. Ca wä dun a la biɛt ram mi ci lät. Mi ŋɛth in la duee i̱ puɔt ɛn a pɛl a cu nɛy tɔ̱. Thilɛ ti lät mi kɛn nɛy kɛ nuŋ i̱ di kɛ lɛl di ŋuut tɔ̱. Cu ram mi cu biɛt ɛ biɛt ɛ. Kɛ cäŋ ɛ nhiam, mëë ci jiɛc, cɛ storing cɛ päl. Cu puɔ̱ny kɛ li̱w, cu tok kɛ mi kööt, kööt ɛ ro̱l ran. Go̱o̱r pi̱w. Ci rɛw ran däk. Go̱o̱r puɔ̱ny kɛ li̱w cuŋ. Diaal go̱o̱r kɛn pi̱w. Ca rut. A wä jiɛc ɛnɔ. Kɛnɛ ci thok wä cɛn kɛ thöp. A jiɛc cɛ ŋuni kɛ bak, thilɛ gua̱th dee kɛ tɔ̱w thi̱n. Ci na wec cik thilɛ gua̱a̱th. Cu jɔɔc bä ɣöö cu puɔ̱ny kɛ li̱w cu cuuc kɛ cäŋ nhiam cäŋ rɛwdɛ. Wi̱i̱ waŋ wä mi bath laaydɛ. Wi̱i̱ waŋ tok ɛ mi bath laaydɛ. Ɛ jɛn i̱ wek kä thiaŋ ɛnɛ cu ciök cukɛ ja̱l thɔɔk. Ciök ɛ wä jiɛc rɔ thilɛ gua̱a̱th. Ci la̱t cɛ pak. Then ji̱th bä cu ŋɔ̱a̱ŋ kɛ jiöth ti kua produce gekä. La kɛc ni jɛn gakä. Wä bakɛ wi̱c nath. La cu kɛn diaal. Cukɛ cu piny. Kɛ tok kɛ cäŋ ɛ nhiam. Cäŋ ɛ rɛw i̱ waŋ te ta̱a̱ dɔ̱ŋ bet. Ti ci kɛ tut deet kɛ cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn bäkä. La diaal tɛth ni raan. Cäŋ ɛ ŋuandiɛn cua duɔl cua cɔl. Ca wä duɔl ni na ben. Cu ram rɔɔdɛ bi lat ɣän thilɛ luɔt. Ma gua̱lä tekɛ luɔt kä la̱tkɛ ɛ jiɛc. Ci jiɛc wä ɛn thilɛ luɔt bä. Kɛ ɛn gua̱a̱mɔ ji̱ ci̱n bä. Cikɛ tuŋ ni wä mat kɛ rɔ̱diɛn, dee kɛ rɔ̱diɛn ŋuɔ̱k bä. Ci kɛ rɔ tok kɛ jäl, jäl kɛ go̱o̱r kɛn mi dee kɛ lɛk jɔk thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci ci̱n wä ɛn bä. Jiɛc cɛ wä ɛn mi ka̱n ni nööŋ kä bä. Ɛ tet kɛnɛ thok kɛnɛ kɛ lath jiɛcdɛ gɔaa. Kɛnɛ kɛ lath puɔ̱nydɛ gɔaa. Cɛn dee lɛt bä. Ram weakness dɛ bi lat. Instead of laŋ lat ni your strong side ni weth. Cukɛ ben bikɛ bi lat ni weakness ni ken. Ci kɛn wä realize unity gulɛ gɔaa. Ɛn ɣöö lätdɛ kɛ kui̱ raan. Guut raan lät kɛ kui̱du bä indirectly ci ŋa̱c. Na mëë cikɛ rɔ̱diɛn cɔl yukɛ rɔ bändɔl. Kɛ kɔr wä mëë ca la̱t ca resume. Ca puɔ̱ny cua tok kɛ mi nööŋ jɛ kä kɛ ti cam. Kɛ tet ti tok kɛ mi kuɛn supply. Kä wä nak mi lɛn na rɔ kä ti kɔ̱ŋ kä wa wä puakä jɛ. Kuɔth kɛ jɛ kä jal kɛ jɛ kɛ tin kä nööŋ kɛ jɛ juice ti dee lɔcdɛ jakä tɛth. Na cu puɔ̱ny kɛ liw cu nyɔk loc gɔɔy kä. Dun a jal review. Den cua kulɔ jiök kɛ jɔak lät diaal ti lät kɔn kɛ pɛr kɛ. Ku jak raan kä tɔc. Ci ram ɛn jak raan kä mi̱th ci lɛny. Cu kɛn cu liŋ kä cukɛ cu tekɛ strong unity. Ni guɔmɔ thilɛ ŋaŋ mi ci lɛ lo̱o̱k kɛ ŋaŋ. Kuac ilɛ nööŋ example ɛmɛ. Kɛ kui̱dun yɛn ji̱ ŋäthä kiɛ kui̱dan kɔn ji̱ ŋäthä. Ɣöö tiekɛ naath rɛydan ti dee gua̱ndan kɛ moc kɛ muc. Ba ca lɛ jek ɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛl jiɛɛn ni naath kɛ jɛ. La lɛl ka̱ny ni naath raar kɛ jɛ. La mi ti̱i̱ kɛ muc panɛ la rɛy cäŋ jɛn muc ŋi̱i̱c mɛ wa̱a̱dɔ. Lɔ̱ŋ ɣöö dee ruac gua̱ndan dee la lɔɔcdan. Bɛ cop lɔɔcdan kɛ pɛ̈th. Mucdu mi ca ka̱m mi ce̱tkɛ mɛn ca lat ɛnɛn. Kä ruac gua̱ndan. Mucdu la thɔ̱k. Ba ni kɛ ɣöö ci tekɛ skill mɔ. Bi liak bä ben rɛydu bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ guic i̱ thilɛ kɛ lɔ̱ŋ. Bi guic bä duel kuɔth ɛmɛ mi ciɛn. Ciɛn la ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ ɣä. Derɛ jɔɔc bä cɛ dee pi̱i̱th bä. Brother diɛn bä ben ɛmɛ di̱i̱n la mɛt ɛ kɛ di̱i̱n. Bɛ jiäk bä ɣöö kɛn di̱i̱t kä kɛ la kɛt kɛ ni ciaŋ ɛmɛ in a cop ɣä ni. Kä albumdä la tɛth lɔc nath ɛlɔ̱ŋ. Album ɛ tekɛ, la leny album ni rɔ kɔkiɛn. Ɛ kui̱c ɛmɔ mi ciɛn bä. Ma thilɛ puɔ̱ny mi dee gua̱ndan luäŋ ɛ puɔ̱ny ni kɛ jɛ. Ma la̱tdä. Den bɛ ji̱ drive out. Dee a ruɔ̱t di ilɛ rɔɔdu ni jiäk mi dee ilɛ rɔɔdu lɛ wä thiam kɛ jɛ. Gua̱n ma ca wä wac iluek. Bi nɛy diaal cu guic bä ci kɛn rɔ̱ŋ kɛ luekdu kɛ thilɛ kɛ skill ɛmɔ. Kɛ ɣöö leny kɛ thilɛ raan skill. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti guic kɛ kɛ thilɛ kɛ luaŋ rɛy luaak. Kɛ thilɛ mi lɛ raan ɛ nhiam nath. But dee jɛn gul gua̱n nyuur kɛ dua̱c yiëëcä ci ŋäc. Jɛ la ji̱ anööŋ kɔmɔ. Jɛ la pi̱i̱t mi maath i̱ gua̱a̱n ci ku ria̱a̱r kɛ kit. Jɛ la kɛ ben ɛ käm ɛmɔ mi ci rɛw ɛ näk. But ci cɔl i̱ la̱t. Ci nɛ mɛn ci cuŋ pua̱a̱ny cikɛ rɔ̱diɛn liak. Canɛ mɛn kuɛn kä ciök 12, kä Korinth ɛ nhiam. Ca wä dämaari, täämɛ dämaari rɛy Mɛthia. Ɛn cä jɛ go̱r ɛn ɣöö bia nɛy ti ka̱n la̱a̱lɛ kɛ kui̱ mucni yiëëkä. Yɛn ŋa̱cä jɛ miɛ thilɛ yɛ ŋa̱th. Cua yɛ bööth palä kuthni jiɛn ti ci ruac. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn göörä ɣöö bɛ wä lo̱cnikun ɛn ɣöö thilɛ ram mi ruac kɛ yiëë Kuɔth mi dee wee a lam tekɛ ɣä. Täämɛ tëëkɛ muc ti gööl kä ciök kä bɛ̈th 4. Täämɛ tëëkɛ muc ti gööl kä jɛn yiëë kɛl ɔ. Kä tëëkɛ lät ti gööl kä duundɛ ɣöö a kuäär kɛl. Kä tëëkɛ luaŋ länä ti gööl kä duundɛ ɣöö a Kuoth kɛl. Ɛ nɛn läth luaŋ länä diaal ɛ nɛnä diaal. Ka̱mkɛ ram ɔ mi yiëëkä kɛ kui̱ gɔɔyä nɛnä diaal. Ka̱mkɛ ram kɛl mi ruac pɛlä ɛ yiëë. Kä ka̱mɛ ram in dɔ̱ŋ mi ruac ŋäcä ŋɔaanä jɛn yiëë kɛl. Ku ɣöö piny la cɛ muc cɛ kɛ da̱a̱k ɛ gua̱a̱m. Dhen ɛ gua̱a̱m ɔ tëëkɛ muc ti ca nɛn. Ti ca luäŋ kɛ nɛn ɛ naath. Di tekɛ mi muc mi la lɛt i̱ kam naath ɛ gua̱a̱m ɔ ba ca bi nɛn. Bi nɛy di tekɛ ti jɔc. Bikɛ rɔ̱diɛn exit kɛ nyinkiɛn tɔ̱ guic kɛn ɛ dɔ̱ɔ̱k. Ci ka̱a̱cni kɛn nhial ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn ca ŋa̱th ca ba̱ny piny. Ni kɛ duɔ̱ɔ̱p liakä. La raan a guic i̱, "Who are you?" Ji̱n dee ɛ ko̱rɛ. Ci dee mi ci waŋ wee ala buay buay. Ci ji̱th wä. Mi kan nɔmɔ kan liŋ. Diri ŋa̱c diri ɛ danger. Ci lɛp wee ɛn jak puɔ̱ny kɛ ɣöö bɛ rɔ lat. Ca jiök ɣä, ci ji̱ cɛ jiök mi ka̱n kɛ store. Kɛn tin kui̱ ji̱ jakä ɣöö bi wä pual ka̱n kɛ supply. Di buɔ̱m di. Inɔ, inɔ, la ram rɔɔda liak. Tëëkɛ lät. Di guɛc kɛ di̱t, di̱t kɛ. Ɛ ciök ɛn jiɛɛl puɔ̱ny. Ma mi thil ɛn ti puɔ̱ny cɛ dee tëk. Kä tëk puɔ̱ny. Mi cɛ jɔɔc thil i̱ ciök. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö ci life cɛ bath. Di̱t ti di̱t ti ci thia̱k ti dee naath gɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Di̱t kɛ la̱t kä thil i̱ ciök. Cɛ dia mɛtɛr mi dee ji̱, mi dee life bath. Mi kɛn ɛ jɔɔc bi life bɛ bath kɛn duɔɔk bi tëk bɛ jiɛn. Dee ciök bi dee kɛ jiɛn. Di̱t thil ji̱th bä. Di̱t thil waŋ bä. Kä i̱ still ŋuɔ̱tdɛ. Di̱t thil tet bä. Kä i̱ still ŋuɔ̱tdɛ bä. Kɛn ti kɛn ɛ jiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ la̱tdɛ ni kɔn ɣöö mi cia ciɛɛtdɛ dan cia liŋ. Raan ci rɔɔdɛ liak. Kɛ one day di lɛ wä regret. Kɛ mi ci wä ti mi ŋak. Mi ci ŋak wä jiɛɛn run. Cɛ lat ɛ cɛ wä pɛl. Di lɛ wä regret wa. Ka kä mɛ ci na thil pi̱w du maath kɛ tɔ. Di kulɛ wä ti mi ya. Gulɛ ɛ ŋak gul ka dɛɛk. Ŋak cɛ wä ni ŋak ɛ la pi̱w dɛɛk ɛ ŋak. Di wä jiäk ni lat ɛ ci ŋa̱c. But kɛ cɛ ŋa̱c a lat ba̱ny piny kɛ cɛ mɔ. Yio̱k ŋa̱c i̱ ya gul ilɛ. Ɣöö banɛ unity ɣöö jek kɛ kɔr mi canɛ rɔ liak cɛ gɔaa. Mi canɛ ben kɛ kɔn cuŋ pua̱ny Mɛthia. Ci ben kɛ kui̱ tetdä. Bi nööŋ ni naath rɛc. Cikɛ mɛ nööŋ tet kɛ ben ni puɔ̱ny kä ŋɔak. Kä rial a puɔ̱nyɛ kɛ puɔɔkä jɛ. Tanyɛ jɛ ni ciaŋ. Ci ben kɛ ala cuɔ̱ŋ pua̱ny Mɛthia kɛ gua̱a̱k waŋ. Ci ben ala buay duɔlɛ. Bi duɔl bi jakä ɣöö ba nɛn a naath. Bi buay rɛy luaak. Bi lät ti gɔw ti nɛn kɛ naath ti la lät buɔyä bikɛ lat. Ti bi duɔl gua̱n naan bikɛ nɛ nyuɔth. Bi wä duɔl ɛmɛ lat kɛ ni mi gɔaa thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ unity ci wä ben kɛ kɔɔr liakä. Ɛ unity bi kɛ kɔɔr mi can a jek a ram mɛ nhɔk ram la ram a dɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ dee la lan mi tɔt mi guic ji̱ thilɛ luɔt nhɔkä. Kɔn cuŋ pua̱ny Mɛthia ti pɛɛr lɛt kɔn kä ba kɔn culi kä pɛɛr. Thilɛ wä ŋak i̱ jɛ la lɛn mi di̱t ni jɛ nɔ ŋak la lɛn mi tɔt ku banɛ tik mi do̱raar. Banɛ jek a pɛr kä kɔn diaal. Ba te mal kuäär mal a bɛ kɔn jakä rum kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ciöt Yacua Mɛthia.